Panolti, piali, chikahuatika. Hola a todos los que siguen la página Curso de Náhuatl Práctico y también a mis queridos alumnos que han tomado ya este curso. Ahora compartiré con ustedes la grabación de un cuento tradicional de Haití. Se titula El mono y Papá Dios, pero esta vez en una adaptación al náhuatl central. Escuchemos. Se changuito huan Totajtzin Dios. Yohuejka okatka se sihuatzintli tlen ochantiaya kuaujtlan huan okinmalhuiaya sera okuilime. Okinpiaya sapanoa miake. Ik non okololo miak neujtli. Okintemiti miake komitzitzinte, kontzitzinte huan xikatzitzinte ika kostik, kualtzin huan tzopelik neujtli. ¿Tikneki tikmatis tlen okichi sihuatzintli ika nochi nin neujtli? Okitlaati seki, okintliokolili iyoliknihuan okseki huan, tlen omokak, okitlalili itech se hueyi komitl. Se tonal kualkan, nin sihuatzintli okajkohui komitl tlen okipiaya neujtli, okimotlalili ikuakpak huan oyajki ik tiankistli. Ken komitl otentoka ika neujtli, omoliniaya ik nikan huan ik nepa ijkuak sihuatzintli onejnemiaya. Huan ijkon opanok itlaj teyolkoko. Sihuatzintli omotonki ika inelhuayo se kuahuitl huan ohuetzki. Komitl oxixinki huan neujtli omotoyahuak nochi. Sihuatzintli ijkuak okitak, opejki tlahuel chokak. ¡Ay, Totajtzin! Okijtoaya, otzajtziaya sihuatzintli. ¿Tleka otechmakak nin tlajyohuilistli? ¡Ay, Totajtzin! ¿Tleka otechtitlanili nin tlajyohuilistli? Huan ijkon otzajtziaya huan ochokaya. Sihuatzintli oyajki huan omokopki icha. Ikuakpak kuahuitl okatka se changuito tlen okitak nochi tlen opanok. Omotlatlachialti ika nochi tlen opanok. Amo keman yokitaya nin tlamantli kostik. Okinekiaya kimatis tlenon tlajyohuilistli. Yolik ohualtemok ik kuahuitl. Ika san se imajpiltzin okikitzki san tepitzin nin tlamantli kostik tlen amo okixmatiaya. Ijkuak okiyejyeko, sapanoa okipakti. ¡Tlajyohuilistli huelik! Amo onikixmatiaya, maski ijkon, sapanoa huelik. Nechpaktia tlajyohuilistli. Huan ijkon opejki kikua nochi n tlajyohuilistli. Nochi okikua. Axkan changuito okinekiaya okachi tlajyohuilistli. ¿Kanin nikajsis okachi tlajyohuilistli? Omoilhui. Ijkuakon, changuito okilnamik tlen okijto sihuatzintli: ¡Ay, Totajtzin! ¿Tleka otechtitlanili nin tlajyohuilistli? Huan omokuatatakak huan omoilhui: Nikmatok tlen nikchihuas. Tla Totajtzin kitemaka tlajyohuilistli, nies nikitati huan nikilhuis ma nechmaka okachi tlajyohuilistli. Huan ijkon oyajtikiski. Sapanoa onejnenki huan oajsito kanin Totajtzin Dios icha. Okitlajpalo huan okilhui: Panolti, ¿kan timoestika, Totajtzin? Totajtzin Dios okinankili ika yolpakilistli: Panolti, changuito. ¿Tlen moneki? Changuito niman okilhui: Yikin onikkua tlajyohuilistli huan onechpakti sapanoa. ¿Huelis techmakas okachi tlajyohuilistli? Nikneki techmaka miak, pampa amo san niman ma tlami. Totajtzin okilhui changuito: ¿Melahuak tikneki ma nimitzmaka tlajyohuilistli? Kema, sapanoa nechpaktia. Xikita, nikpia se tlajyohuilistli tlen kinnamiki changuitos ken te. Maski ijkon, xinechilhui, ¿melahuak tikneki tlajyohuilistli? Changuito chikahuak okolini itzonteko huan okijto kema okinekiaya kiselis tlajyohuilistli. Ijkon, Totajtzin Dios okilhui: Xikonana nin kostal. Xikhuika kanin tlahuaki, kanin amo itlaj kuahuitl onka. Ompa xiktlapo huan kisas sapanoa miak tlajyohuilistli. Changuito chikahuak okikitzki kostal huan oyajtikiski. Omotlalo huan omotlalo. Oajsito kanin tlahuaki, huan san niman okitlapo kostal pampa kiseliskia itlajyohuilis. Huan ijkon opanok. Ik kostal okiske 10 xoloeskuime, non tlen okachi kinmomojtia changuitos. ¡Ay, mi almatzin! Otzajtzi changuito huan totoka, tlen okachi totoka hueliskia motlalos, omotlalo. Ijkon omotlalojtinemiaya ik ompa, pampa amo okatka nion se kuahuitl kanin hueliskia tlejkos pampa mopalehuis. Ijkuak yokimachiliaya tlamiskia iyolilis, san ijkon ohualkiski ik tlali se kuahuitl huejkapantik. Changuito amo opejki mokuayejyekoa tleka okiski ompa huan totoka se kuahuitl, amo. San niman otlejkok ikuakpak kuahuitl. Xoloeskuime san okiyahualojtoka kuahuitl. Maski ijkon, ken eskuime amo kimati tlejkoske ipan kuajme, amo okajsike. Otlayoak, huan xoloeskuime osotlajke huan oyajke. Changuito ohualtemok ik kuahuitl huan ocholok kanin kuaujtlan. ¿Tikmati akin okichi ma moskalti se kuahuitl ompa kanin tlahuaki? Kema, Totajtzin Dios, pampa yejuatzin techiknomati. Maski kemantika tejuan tichanguitos tlen amitla tikajsikamati huan nesi tikneki tikseliske miak tlajyohuilistli, yejuatzin techkahuilia ma titlajyohuikan. Maski ijkon, san tlen huelis tikxikoske.